Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Taha e tagata taane ne kua tā atu ai toka ke he fale puipui, ha kua moumou ai e taha he tau peleoafi he faahi gahua leoleo. Fakahoko ai falu tau fakaakoaga ke he faahi tapu nei ke lata mo e matagahua, mo e levekiaga ke he tau vao uhi. Kua holo mitaki e tau fakaholoaga ke tukutuku hifo e tau numela puaka vao he motu. Malolō e tau tagata ne kua o atu ai ke he fetoko ke he tau feua takafaga ke he tofia he maaga ko Alofi Tokelau. Ko e afiafi neafi ne kua tā atu ai he faahi gahua leoleo e taha tagata taane, mo e toka atu ai ke he fale puipui, ha kua moumou e ia taha e tau peleoafi he faahi gahua. Ko e lekua nei ne kua tupu ai he magaaho afiafi i neafi, mo e toka ai e peleoafi nei i fafo he ofisa he faahi gahua leoleo. Ko e laga ua aki a nei he fai tagata ne kua moumou e peleoafi he takitaki leoleo, ha kua kitia ai foki e taha lekua pehē nei ke he tau kua mole. Ne fakatutala ai mo ia e takitaki leoleo. Ai ko e fakaholoaga fakapā nei ne kua taute e fakaholoaga nei. Ka e tuga nī a ia ke he tau kumikumiaga ke he magaaho kua mole. Ha i ai e tau kakano ne nākai hokotia e manako he faahi gahua ke he fakaholoaga he magaaho kua mole. Ko e tau kumikumiaga nei ha ko e ai tonuhia po ke moua e tagata ne moumou e koloa ke he magaaho kua mole. Ka e pete ni he ofana e tau talahauaga, ka e nākai mamafa po ke mao e tau muituaga he faahi gahua ke tae hokotaki ke he tagata ne taute e lekua nei. Mo e taha mena foki ai manako foki ni ha falu tagata ne tuahā a mautolu ki ai ne kitia, ke manako ke fai talahauaga a lautolu ke he fakaholoaga nei. Ka e ha i ai e tau kumikumiaga ke he magaaho kua mole, ti ko e hanei, kua liu tuai e lekua nei tupu foki, ka e ha i ai e mamafa mo e peehiaga, po ke kitia maaliali e matakau gahua leoleo ke he tagata ne fakatupu e lekua nei. Kua pehē mai falu tagata ne kitia e lekua nei kua tupu, kua fina atu ai e tagata taane nei, mo e totō ai e taha kalapatoa, mo e moumou ai e motokā. Kua talahau e lautolu, nākai fai mena ne kua taute e tau leoleo ke he magaaho ia. Ha i ai e tau kakano ne fakakite mai e tau tagata gahua ke he ha lautolu a puipuiaga ke lata mo e ha lautolu tau momoui. Ko e magaaho ia ne hoko mai he tagata ne ha i ai a ia ka e tau mena ke maeke ke fakapakia ai e tau ofisa gahua. Ka e ai maeke au ke lahi ha ko e tau talahauaga ke he kakano ko e ha e lahi tau leoleo ne nākai tapaki a ia ke he magaaho tonu ia. Ka e ha i ai e tau kakano ne kua maeke a lautolu ke fakakite mai ki a au, ti talia e au e ha lautolu a tau talahauaga, ko e lali a lautolu ke puipui mua a lautolu ke he lekua, ato maeke mo ia ka ha ke liu mo e tau leoleo ke nonofo, mo e pulega ai ko e heigoa e puhala ke maeke ai ke fina atu ai ke he tagata nei, mo e fakatutala atu ki a ia, mo e tapaki ai a ia. Tuga nī a ia, ai la hokotia foki a mautolu ke he kumikumiaga ia, nākai la fai magaaho e tau ofisa ke maeke ke fakatutala mo ia ke he magaaho nei, ka e tuga nī a ia ne fakamaama atu e au, to moua e fakakatoatoaga he tau kumikumiaga, kaeke kua oti e tau kumikumiaga ke he faahi tapu nei. Ko e lekua nei kua malona ai e koloa he faahi gahua, ko e koloa he fakatufono, mo e manako ai foki e faahi gahua leoleo ke hataki atu e tau tagata mai he tau matagahua pehē nei. Kaeke kua fai lekua a lautolu ke he tau leoleo, ha i ai e puhala ke taute ai. O hoko mai ke he ofisa mo e maeke ai ke fai fakatutalaaga. Ti iloa e au mo e loga e tau talahauaga po ke tau tala ne kua manamanatu e tau tagata ki ai. Ti tuga nī a ia, ko e mena ne tupu ke he lekua nei, ha i ai e tau kakano. Ti ai maeke au ke kalo kehe e tau talahauaga he tau tagata ne fai manamanatu ki ai hagaao ni ke he lekua nei. Ka ko e mena nā haaku ne tupetupe lahi ai, ha ko e o tau tagata ke fanogonogo e tau talahauaga ia, mo e nākai maeke e tau tagata ke lagomatai atu foki ke he tagata nei. Ti ko e mena nei haaku ne manatu ke fakailoa atu ke he tau tagata, ai maeke au ke taofi a mutolu mo e ha mutolu a tau manamanatuaga. Ai maeke au ke taofi a mutolu mo e ha mutolu a tau talahauaga. Ko e tau talahauaga oti ha mutolu, ha ia mutolu e tonuhia. Ka ko e manako he faahi gahua, ke tāpiki ni fakalahi ke he mena ne kua tupu. Ti ko e mena kua tupu, kua moumou e ia e koloa he fakatufono, ti nākai hagahaga mitaki e fakaholoaga ia. Ti ko e mena nei haaku ne tāpiki au ki ai. Ai tāpiki au ke he ha tala foki, ai tāpiki au ko e heigoa e mena ne tupu. Ko e mena ni ha kua moumou e ia e koloa. Kaeke ni kua fai mena ia ne manako ia ke tutala mo e tau leoleo, ti atā e office ke hoko mai ia ke taute e tau hokotaki ia. Po ke ha tagata ni ne nofo mai ke he motu nei. Ka manako a koe ke fai talahauaga, ti hau a koe ke he faahi gahua, ke kumi e tau talahauaga ia. Fakatumau e tau kumikumiaga he faahi gahua leoleo, kua tā atu ai e lautolu e tagata nei toka ke he fale puipui, mo e fai fakaholoaga mafiti foki ne fakahoko ai ke he afiafi nei, ke lata ia mo e tau fakafiliaga he matahola 3. To iloa mai he nei a ko e fēfē e fakatokaaga ke ia nei, mo e tau fakahala ne kua amanaki ke tā ki a ia ki mua he fakafiliaga tokoluga he motu. Ko e aho i ne afi ne fakahoko ai e taha fakaholoaga ke he faahi gahua fonua, tō akau mo e futi ika, ke lata mo e fakafetuiaga mo e tau pulotu mai fafo ha Niue, ke he tau puhala ke fakaaoga e tau akau lalahi he vao uhi ha Niue, mo e puhala moua tupe ma e motu. Ne fifili ai a Niue ke he taha he tau motu ne tolu mai he atu Pasifika, ke fakahoko ki ai e fakafetuiaga mo lautolu e tau tagata ne pule atu ai ke he tau kaina vao, mo e fakamaama atu e tau puhala ke puipui aki e ataaga he tagata ke fakaaoga e vao, muitua ke he tau puipuiaga mai he fakatufono. Ko e taha ia he tau puhala ke ua fakahanoa e tau mena taute ke he tau akau lalahi mai he vao uhi. Ko e pulotu mai he motu ko Australia, kua fakamaama ia ke he fakafetuiaga ko e kaina vao he tagata mo e fakafetuiaga mo e tau hatakiaga mai he fakatufono, kua lata ke mailoga he tau magaaho oti ke moua e tonu, ke aua ia neke fakahanoa e tau mena taute neke malona e tau momoui oti ne ha ha i ai. Manako a ia ke fakatumau e fakafetuiaga he tau tagata mo e tau matafakatufono ne talaga ai ke aua neke malona e vao. Ko e taha he tau fakamaamaaga ha Graham Wilkinson, ke gahua auloa e tau tagata ne pule ai ke he tau kaina vao mo e fakatufono, ke tumau e moui olaola he tau momoui takitaha ne ha ha ke he vao uhi, ka e nākai ni ko e tau akau lalahi. Ko e fakafetuiaga nei, ne fakatupe ai he matakau he Pasifika Toga, ne toka e matapatu ofisa i Saina. Ko Saina e motu ne lahi mahaki e tau tupe lagomatai ke he tau fakafetuiaga pehē nei, ke tumau e moui olaola he tau vao uhi he lalolagi. Ko e tau fakaholoaga tatau puaka he motu kua holo mitaki e fakaaogaaga he tau manu kulī. Ko e matagahua nei ke tukutuku hifo e tau numela puaka vao he motu ne kua fai magaaho he gahua e lautolu ki ai, kitia ko e tau puhala kehekehe ne kua fakagahua, tuga e talagaaga he taha pā, ke hele aki e tau puaka kua lahi e tupe ne kua fakamole ki ai, ka e mua atu ni e fakaaoga he tau manu kulī tutuli puaka. Ne fenoga mai taha pulotu mai New Zealand ko Glenn Osborne mo e gahua ke he faahi tapu kua mole, ko e lagaua aki a nei he hoko mai haana ke he motu, mo e ta mai ai haana tau kulī ke lagomatai. Taha e manu kulī ha Glenn Osborne ne kua toka hifo ai ke he motu, ke lagomatai e tau fakaholoaga ne leveki ki ai e tau tagata gahua, ke he faahi gahua takatakai motu, fakalataha mo e faahi gahua fonua, tō akau mo e futi ika. Kua fakatutala mo ia e fuata ne kua takitaki e matagahua tatau puaka, hagaao ia ke he ha lautolu a tau fakaholoaga ke he faahi tapu kua mole. Fitu e aho ha mautolu ne o a mautolu tatau puaka. 20 e puaka vao ha mautolu ne moua he fitu e aho ia. Kua lahi ni ke o to mogo pogipogi, o to e kavi hola 6, oti mea kua lahi ke oti kavi hola 10. Kua kamata ke vela foki e laā ke okioki e tau kulī. Ti liu mea liu o he mo siosi to kavi hola 3, mea hola 4. O ni mea to hoko atu ke he magaaho ka pouli ti oti. Mailoga ke he magaaho fakapā, ko e o atu ke fakataitai, ko e mitaki nākai e tau kulī nei, hoko mai ke he fakaholoaga ke uaki, kua tuku atu ai ke he tau tagata he motu. Mua atu ki a lautolu ne kua kitia ai kua lauia e tau palau, ha kua kai he tau puaka vao. Ko e talahauaga mai he takitaki he faahi gahua takatakai motu, ko Sauni Togatule, ko e laulahi he tau puaka vao, kua nofo atu ai ke he faahi tokelau ki uta he motu kamata mai he maaga ko Hikutavake ke hoko atu ai ki Hakupu. Nākai mahino tonu, ko e heigoa e numela puaka, ka e mitaki kua moua e tau hokotaki mai he tau tagata. Pihia la, kavi ke 150, ke 200 e puaka vao ne toka ai ke he ha tautolu a motu. Ka lahi ni e tau puaka vao nei ke o viko. Ai nonofo a lautolu he taha e matakavi. Ne uka ai ke tutuli a lautolu falu magaaho. Ke kumi e tau nonofoaga ha lautolu. Mau agaia ni a mautolu a tau fakatokaaga ke o atu ke tutuli puaka vao. Kua fakaaue atu ki a Glenn Osborne, kua toka ia taha e kulī ke fakaaoga e mautolu. Mo e fakaaoga foki ni a mautolu he tau kulī he matakainaga ko Kala, mo ia foki ni a Kala, Kala la ne malolō ke o atu mo mautolu ke tutuli e tau puaka nei. Ti kua fai puaka foki a mautolu kua moua he momole atu a lautolu ni he tapu, aho Falaile he tapu kua mole. Mo e amanaki ni ke ole atu foki ke he tau tagata he motu. Ka eke ke kai ha lautolu a tau palau, he kai he tau puaka e tau palau ha lautolu, ke fakailoa mai ki a mautolu, ke o atu mautolu ke fakakia. Mitaki lahi ka hea mai, ka pehē kai ni he pō ia, ti hea mai mo e haki, ke maeke mautolu ke o atu, maeke e tau kulī ke o atu ke fai tama mena ke hugihugi viko ai mo e kitia e nonofoaga he tau puaka, ti fakatoka a lautolu ke o ke kumi. Pete ni kua tuku fenoga Glenn Osborne, ka e kua toka hifo e ia taha haana a tau manu kulī ne fakahigoa ai ko Awa, ko ia ke lagomatai e tau fakaholoaga he motu, ti iloa mai kua holo mitaki ha kua moua e lautolu tolu e puaka vao mo e tau kulī tokoua ia ko Awa mo Roxy. Ko e manako ke fakamalolō e tau gahua ke tukutuku hifo e tau numela puaka vao he motu. Ko e aho Faiumu kua mole atu ne fakahoko ai e feua futi ika fetoko he maaga ko Alofi Tokelau. Ko e taha nei ha lautolu a tau feua ne fa taute tumau ke futi ika fetoko to fakahoko ai e aho fakatātā he maaga. Ko e taute pihia ke aua ia neke felauaki mo e aho lahi he maaga, ko e fakatātā he tau koloa kehekehe mai he fonua, tofia mo e tau gahua lima, pihia foki mo e tau feua koli kehekehe. Mitaki e taute pihia nei he talahau mai e lautolu ne kua ke maeke foki e tau tagata ke o atu ke he taha e tutūaga ke maopoopo ai e aho he maaga. Iloa mai i a ia takitaki he matakau fono takitaki maaga ko Tutuli Heka. Kua mafola e aho ha kua kitia ai ko e 55 e vaka ne o atu ai ke tofia. Ko e he falu he tau vaka ia ne o mai he tau maaga mai fafo i Alofi Tokelau. Ko e tau tutūaga ke lata ia mo e tau takafaga ika, ke lata mo e tau ika hiki mai he tau vaka, ne mua ai a Api Motufoou mai he maaga ko Mutalau. Tū ua a Darren Magatogia mai he matakavi i Paliati, tū tolu e fuata ko William Pasisi mai i Alofi Toga. Ko lautolu ni he maaga ne maeke ke o atu ai ke takafaga ke he uluulu. Ko ia ne monuina ke he tau matua mai i a lautolu ne o atu ai ke he tau vaka, ko Morgan Magatogia, futi e ia e vahakula 16.4 e kilo he mamafa, tū ua ai a Matagi Laufoli mai he maaga ko Avatele, mo e haana a vahakula, ko e 14.6 e kilo. Ko lautolu ke he tau poti, ne mua ai, ti tū ua ai foki a Brendan Pasisi, tū tolu ai a Des Hipa. Nākai iloa e tau ika ha laua ne moua mai he moana. Amaamanaki ai e maaga ko Alofi Tokelau ke matutaki e tau aho fiafia ha lautolu ke he aho fakatātā, ke he fonua he aoga tokoluga, he aho Faiumu he faahi tapu nei. Pehē nā e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei. Amanaki ke liliu feleveia pehē nei ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.